Mɛni nkwɛ mgbe shi. I claim Godfather's own praises. Pull up with the Benzo, we still the best transportation. Charlie, you say more, need to know. So do hard, oh. Work hard and get something. Oshegbe ye, short man devil for school cadet. Ajay, cafe, lock man, don't play. You talk say you dey firm, I dey kampe. Blue ticks. Charlie Super, what Ah, big man, what's up? Oh, Charlie, no more. Charlie, long time, Long time, eh? Mɛni yaa nɔ? Long time, bro. Charlie, I don't put me kwa, oh, Olala. Lala lɛ, bɔ lɛ akɛ tsi mɛ la, wɔnyɛ ko ka mi shi. Hola. Shi jɛ no ji ni bi ya bi. Mɛni ji so, Don? Bo no go ya nɔ, bo Oh, mɛni ji no go ya. Bo ya studio shika fo ana na kɛ aso sane nitsumɔ. Bo pa, Don. Kɛji ba, bɔ lɛ akɛ mɛni style, style ni bo kɛ shi sane nitsumɔ. Mɛni ji so, So mi wita onitsumɔ, onu bo. Bi ana ya bɔ lɛ akɛ nitsumɔ, bo kun tse. Mi ko ba no tsu mi bo, nu bo mi start ni. Kɛ matsɔɔ bo lɛ, machine nɛɛ, so no use ona. Ɔbɔ, ole nɔ ko Samuel bi efi wa. Okay. Mi ba no wo ye nɔ ko wa. Bɛ ya WhatsApp contact Efi mo nɔ ko fine. Onu. Yoo. Ana nitsumɔ. To ba fi tɛ tsu ko da shi sani mi ni sani no tsu work hard and make money. Forget it. Eshwɛ mɔ kɛ machine nyɛ ma use shi lɛ, mi bo makase bo ni ma work hard, bo maku ma enjoy ni ma eshika. Ni kra, lɛ na mi. Konyo bi na, konyo bi na. So I dey think. Charlie, sorry, no bad. Come on, baby, oh, yeah, yeah, yeah. Papa, na dem face serious. From city to the world. ODB behind the PC. Feel flooded in the building. MRG business. Where? Get to it, work hard. I no be scrap dealer. I no dey take condemns. Drip on the daily. With the swag on them. When we step on the scene, then we dab on them. We drop it one, two, three, four, back to back. Then we pull up on them. Charlie, you never. Ah, even no need to worry about fake. Charlie, te si, te see ni te see, una kɛ ba tsu ni o tam. Te si? Kafe na gan. Te si bɛ kɛ bo bɛ na we te si? Charlie, te si, te si. Te si, te si. Oh, no, no fear. Ah, oh, this, this. Charlie, nitsumɔ baba, ya wɛ ki a go. Ah, mo boy. Oh, come on, yeah, Charlie, bɔ lɛ akɛ superstar ji. Bɔ lɛ akɛ superstar ji. Superstar ji bo no kɛ mi feel nɛ. Mba matsu nii. Ba tsu nii, bo no tsu nii. Mɔ work hard and make money. If I work hard and make money, I work hard and make money. Work hard, get to you to work hard. I dey go work, or get to you to work hard. If I work hard and make money. Iya bo nitsumɔ ba ta bi o. Charlie, a feel like I am here. Ka kɛ mi akɛ feel like I know. Ah, nitsumɔ ni ada bo nitsumɔ no tsɔɔ mi ni akɛ nitsumɔ shɛ mi ni ni shi bi an wɛ. Ah, see what this nigga you dey do, Charlie. Ah, I bore you paa, Alogic. Hello. Charlie, e dey sure mo, but like nitsumɔ we dey take give people wey dem go work for here small small. Charlie, you know some nigga, Alogic, you know Alogic, the superstar wey dey Achimota. Yeah, you know that nigga. Ah, Charlie, he come here say make I give am work, no, Charlie. What he come do for here, Charlie? Bullshit bi o. No be, ah, Charlie, I bore self. Charlie, you anything, ah, Charlie, I go bell you, eh. That's way. Charlie, ah, boy, I mean, all these things, Charlie, be local section. Charlie, nkɔ mɔ ko nitsumɔ dɔŋŋ, superstar ko ne fe ne ke. Charlie, mɛni lɛ mi try, ba ko mi ma sa de ke, oh. Charlie, mi fun wa, eh. Let me fence enough here. Come on, give me a full movement. Let me fence and then my beer. And now my beer. Sabi, fine, Oh, fine. Go everywhere. Nicky Stone no dey do anything feature keke. See how we are make scarce. JESUS. G for forward. Oh, then to our feel, what you feel, man? Go do on our own job. Everything on our section. I no go job today, please. I bore. Charlie, jɛlɛ mi wa yi. Network. Eba ni matsu nii fioo yɛ odɛŋ, mana da ma fioo. Ni pani tashi ni mi ni wɔtsɔ yɛ fioo nɔ oshwie mi. Hey, mi tsɔ. Esa akɛ mi diɛŋtsɛ ma focus on ewo ni. Ma work hard and make money, ma get mi ni kɛ kwɛ ma. Shika kɛ ma ni ɛni kɛ so na slow. Hey, Charlie. Kaba, oh, 2 year savings. That chicken chain no dey spray my bumper. You get that's why you still can see quick. We can jibo now. Yeah, bet she, oh, Nikita boys dey count one, two, three.